Awlán ɖó nyɛ bló vidéo, bo wlán bó ɖɔ jɛ ke e ja bló lɛ e nɔ zé ɖɛ ɖó yonu mɛ nú vǐ lɛ́ɛ bó nɔ se vivi wútu. Bɔ é wɛ zɔ́n bɔ nyí maman de quelqu'un. E ɖɔ din ɖɔ mi honɔ. Awlán ɖó nyɛ bló vidéo, bo wlán bó ɖɔ jɛ ke e ja bló lɛ sɔ e nɔ zé ɖɛ ɖó yonu mɛ nú vǐ lɛ́ɛ bó nɔ se vivi wútu. Bɔ é wɛ zɔ́n bɔ nyí maman de quelqu'un. Bɔ a zé sticker nǔbláwǔnɔ tɔn sɛ́ dó, genre maman de quelqu'un é wɛ ɖó énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ nɛ́. Parce que hwɛ ɔ́, a mɔ ayi jɛ súnnu akánkpé lɛ́ɛ jí, bɔ è nɔ dó ɖɛ̌ yonu towe mɛ bo nɔ ɖiɖɔ nú we ganjí ǎ wútu. Ayi jɛ súnnu jɔ súnnu lɛ́ɛ jí, bɔ è wlí we bó gbínyá fó bɔ tɛcící gló we sín matelas jí ǎ wútu, bɔ a nɔ ɖo akpɔ mɔ kpé kpɔ́n. Awo, có tó blá wǔ mɛ, bó gbɔ gbɛ́ sún gbɛ́ gbɛ́ mɛ sín xɔsá ɖe ɔ́ gbɔ. Tata, gbɛ́ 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 asú towe. Nyaví lɛ́ɛ to xɔ mɛ bɛ syɛ́n tawun, mɛ tɛ́ nɔ nu para produit ce jɛ́n nɔ xɔ zomací zǎn kéze. È nǎ gérer we bɔ ní a mɔ TikTok ɖo télé bɛ lɛ́ ɖɔ hwɛ ní wlán nú mɔ̌kɔ́tɔn ɖó commentaire La Go Ronde tɔn mɛ ɖé, a gbɛ́. È nǎ gérer we, è nǎ dɔ́ we ká bɔ lanmɛ towe ná vɛ́ tellement que bɔ a cí télé, a nɔ mu mlɔ́ aba hwɛ ɖé mɛ kpo lě bó ná ja ja yi. Mi já wlán, nɔ mi nɔ kpɔ́n ɖé mi ná wlán. Maman de quelqu'un, má bɛ́ vǐ ce lɛ́ɛ wá kplɔ́n yě nú mì a? Kabǐ ɖě un wá TikTok jí bɔ ma ɖo hypocrite ǎ bɔ un nɔ ɖɔ xó nyɛ tɔn ouvertement wɛ ko nyí ɖɔ jɛ ke un kún sɔ́ nyí maman mɛ ɖé tɔn wú a? Vǐ nyɛ tɔn lɛ́ɛ ɖɛkpɛ, étɛ́ lɛ́ɛ nyɔ́ a? Un ko tuun nú aglǔza towe ɖɔhun lɛ́ɛ cí vǐ ce lɛ́ɛ ɖɔhun ǎ mɛ. Sincèrement, mi nɔ sí miɖée lɛ́ɛ. Ɖěbǔ ɖo famille towe mɛ bo nyí nǔ gbígblé ya kabí? Nú mi ɖo buzz ba, mɔ̌ e nɔ ba buzz gbɔn a? Ça fait depuis décembre. Bɔ nɔ mɔ bɔ nú bló vidéo ɔ́, tu es la seule personne qui m'écrit ces genres de commentaires. Maman de quelqu'un, bɔ nɔ le si, si, ça, chaque fois je vois, je supprime. Chaque fois je vois, je supprime. Parce que e nɔ gbɛ́ mi, non, si tu la réponds, ah, on est besoin, ah, ouais, que t'es dit. Bɔ nɔ gbɛ́, bɔ nɔ supprimer, mais a continuer, bo zé, bo zé mu ylɔ́ ɖo azɔ, bo jɛ ki clo zé mu, zé ylɔ́ ɖo jijiji. Nyɛ wɛ ɖɔ nú hwɛ ní da papa su a? Ɖe a gbɛ́ ya ji bo da papa su ɔ́, sɛ dó papa su kpɔ́n wá bɔ a nɔ ɖo akpɔ élɔ́ mɔ ɖó kɔ nú nyɛ le ja co. Awo, honɔ ce. Axo do kwɛ. O Christian, o le ɖe an ji a xá Christian ɖo tomɛ fí kpɔ́n. Bɔ mi ná se ovɛ mitɔn káká égbé din ɔ́, ya mɔ Christian xɔ mɔ́to a? Bo gbɔjɛ tɔn di a? Ayi bɔ a gbɛ́ hwe ɔnu. Bo ko dó pizza, shawarma, hamburger lɛ́ɛ ká e. Din bo da papa su. Papa nɔ aɖu tɛnu ɖo akɔ́nta towe wɛ din bɔ a wá ɖo commentaire gbígblé lɛ́ɛ wlán ɖo nɔ jí, TikTok. TikTok kún ka nyí maman lɛ́ɛ tɔn nɛ́. TikTok kún nyí grand-maman kpó papa kpó tɔn nɛ́. C'est pour les jeunes, yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ tɔn, jó mǐ dó mǐ ní da ɛ hǔn bo. Tu te vois mieux placé maintenant bo ná ɖo élɔ́ ɖɔ e ji a? Papa nu kɔ ɖo ji tó káká bɔ a cí télé a nɔ mu, asú nɔ towe xó ya ná ɖɔ ɖo kan jí ya? Tanyinɔ. Gbɔ bo, gbɔ bo, gbɛ́, a se a? Mɛ ma tɛ nɔ xɔ tɔn sá da fɔ gbe o. Parce que vodun hɛn tɔn lɛ syɛ́n. Gbɛ́, ná mɔ boss lɛ nu. A se a, jeune akánkpé bɛ ná xɔ zomacící bɛ ná gérer we.